Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туэ карын улыны луонлыкъёс кылдытонъя программае 84 азбаръёс но калыклы шутэтскон сюинтыос пыртэмын, ужъёсты нуисьёс тодмо ни. Табере паспортын туспуктэм нокыӵе воштонъёстэк луыны кулэ. Та нуналъёсы Россиын выль регламент улонэ пыӵаны кутскиз. Сюмсиысь нюлэс но гурт возёсъя техникумын витетӥ арзэ волонтёръёслэн отрядзы ужа. Егитъёс та дыре элькун вожвылъяськонэ пырисько. Можга ёросысь Бадӟым Кибьяын улӥсьёс ас кужыменызы черксэс тупатон-выльдон борды басьтӥзы, но ужзы дугдӥз. Ма муген? Туэ карын улыны луонлыкъёс кылдытонъя программае 84 азбаръёс но калыклы шутэтскон сюинтыос пыртэмын луозы. Контрактъёсъя вузкаронъёслэн валтӥсь люкетъёссы ортчемын ни. Озьыен, азбаръёслэн, паркъёслэн но скверъёслэн подрядчикъёссы тодмо луизы. Шаерын ньыль ар ӵоже карын улыны луонлыкъёс кылдытонъя программае 125 сюрслэсь ятыр улӥсьёс пыриськизы ни. Та дыр куспын 740 азбаръёслэн тусъёссы воштӥськиз. Соосты утён-возён сярысь улӥсьёс но сюлмаськыны кутскизы. Карын улон-вылонэз умоятонэ озьы ик пыриськизы ужбергатӥсьёс но. 2017-тӥ арысен соос огъя 126 миллион манетсэс висъязы. Нош гуртлэн араз Алнаш ёросын юртъёсты рос-прос тупатъяны вить миллионлэсь ятыр коньдон висъямын луоз. Со улсын черкогуртысь вить коркаосын капремонт ортчоз. Ужъёс борды тулыс басьтӥськыны кулэ. Милям пыремын вить корка та арлы. Та коркаос Алнашысь. Ньыль корка Заводской урамысь, и одӥг корка Первомайский урамысь. Вужмо каллен лэсьтӥськоз отмосткаез, куинь коркан липетсэ, одӥг коркан ещё лэсьтозы фасад. Та ортче через фонд капитального ремонта. Милям арын тоже вал, каждый ар со луэ. Милям арын куать корка ремонт лэсьтӥськиз. 900 сюрслэсь трос коньдон. Нош ваньзэ валзэ капремонтъя улосвыл программае Алнаш ёросысь 66 коркаос пыртэмын. Туннэлы рос-прос 39-эз тупатэмын, чакламлэн со 59 процентэз. Ижкарысь шор площадьын ужъёс мукет люкетаз выжо. Табере лэсьтӥськисьёслы шуыса котыртозы Красной ульчаозь васькон тубатъёсты. Соосты тупатъяса шор площадьын выллем луоз, но скейт-стопъёс лэсьтозы на. Озьы ик воштозы югдытон сӧзнэтэз, пуктозы видеочаклан. Со сяна, проектъя татчы кылдоз амфитеатрен нылпи площадка но ӝутскозы вить метръем стеллаос. Та ужъёс «Комфортная городская среда» программа улсын быдэстӥськозы. 60 миллион манет пала уксё висъямын соослы. Куарусёнлы ваньмыз дась луыны кулэ. Собере лэсьтӥськисьёс Краснойысен Горький ульчаозь ужъёсты быдэстозы. Табере паспортын туспуктэм нокыӵе воштонъёстэк луыны кулэ. 11-тӥ толшорысен Россиын выль регламент улонэ пыӵаны кутскиз. Со али паспорт басьтӥсьёслы яке паспорт воштӥсьёслы чакламын. Отын МВД-лэн экспертъёсыз пусйизы, мар карыны яра но уг яра туспуктэмен. Озьы туспуктэмысь фотостудиослы нимысьтыз программа пыр уг яра тусбуез воштыны, ӵушылыны кисыръёсты яке кыӵе ке мукет пусъёсты, куэз яркытгес, вольытгес карыны. Туспуктэм адямилэн тусбуезлы тупаны кулэ. Нош ӵемысь озьы луэ, адямиез паспортысьтыз тодманы уг луы, пусйо ӧнерчиос. А если девушка изменилась до неузнаваемости, её просто не узнают по паспорту, тогда она может поменять паспорт. А если она не меняет паспорт, не хочет менять, то есть её могут как-то... Ну, у неё соответственно просто будут проблемы при подтверждении своей личности. Озьы ик экспертъёс адямилэн валтӥсь ужкагазаз уг лэзё туспуктыны чибориё линзаосын но формаен. Собере вылдӥсен, изьыосын. Йырез ворсаса туспуксьыны быгато осконэн герӟаськем куронъёсты чакласьёс гинэ. Соин ӵош туспуктэмлэн быдӟалаез сыӵе ик, со быгатэ луыны сьӧдо-тӧдьыё яке чибориё. Егитъёслэн кичӧлтонъёссы каръёсын но гуртъёсын улон-вылонлэсь ӟечлыксэ ӝутыны юртто. Кылем арысен Удмуртиын инициативное бюджетирование «Атмосфера» нимо ӵектос улонэ пыӵатӥське. Со улсын вожвылъяськон радъямын. Туэ но конкурсэ куриськонъёсты куто ни, вормисьёс коньдонэн юрттэт басьтыны быгатозы. Дэри ёросын туннэ нуналлы 40-лэсь трос егитъёс асьсэ кичӧлтонъёссэс ӵектӥзы ни. 15-тӥ тулыспалозь конкурслы тужгес но тупасьёссэ быръёзы. Мимала 38 егитъёс пыриськизы вожвылъяськонэ. Оглом куинь миллион манетлэсь ятыр грантъёс утӥзы. Со уксёлы 10-лэсь трос гуртъёсын проектъёссы улонэ пыӵазы. Удмуртиысь добровольчестволы юрттэт сётонъя «Твори добро» центр вожвылъяськон радъя. Университетъёсысь но колледжъёсысь волонтёръёслы видеоролик дасяно. Вожвылъяськонэ пыриське Сюмсиысь нюлэс но гурт возёсъя техникум но. Отын витетӥ арзэ волонтёръёслэн «Егит» нимо отрядзы ужа. Ӟеч уж лэсьтӥсьёсын тодматскиз Вероника Ваулина. Берём лопаты, дружненько идём чистить центральный стадион. Сюмсиысь нюлэс но гурт возёсъя техникумысь волонтёръёс тэк пукыны уг валало, нуналлы быдэ уж сюре. Туннэ «Егит» нимо отрядэ пырисько техникумысь 20 пала волонтёръёс. Вадим но Роман нырысетӥ курсын дышетско. Сӥзьыл татчы вуэмзы бере ик соосты тодматӥзы «Егит» нимо волонтёръёслэн огазеяськонэнызы. Кема малпаськытэк, соослэн ёзчиосыз луизы. Юрттӥськом пенсионеръёслы лымы сузяськом центральный стадионын, октӥм-калтӥм жуг-жаг. Юрттӥськом сузяны лымы центральный стадионын, тренажёркаосты. Сӥзьыл октылӥськом куаръёсты. Уборка кариськом. Лопата кутыса, егитъёс вамышто спорт площадкаез сузяны. Туэ лымы трос усиз, соин ужзы но йылӥз. Сюмси черкогуртэз чылкытатон сяна, волонтёръёс ветеранъёслы, пересьёслы юрттэт сётыны тыршо. В нашем обществе без взаимопомощи, ну, никак нельзя. Должны быть такие люди, которые за помощь, ну, не должны брать деньги и так далее. Буквально сказать спасибо и всё. Егитъёс «Твори добро» нимо волонтёръёслэн видеосъя элькун конкурсазы пырисько. Радъя вожвылъяськонэз Удмуртиысь добровольчестволы юрттэт сётонъя центр. Ас мылкыдчиос дасяны кулэ вал ужзы сярысь вакчияк видеоадӟытон. Вормисьёслэн нимъёссы вуоно толэзе шараяськозы. Сюмси. Техникум. Волонтёры. Егит. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ удмурт шаермы буре вае Максим Прокопьевез. Солэн вордскем нуналыз, 29-тӥ толшор, пыртэмын буре ваён нуналъёсын дырпусэ но катэн юнматэмын. Максим Прокопьев ӵош ужаз удмурт автономиез кылдытӥсьёсын. Со шаермылэсь мутуссэ лэсьтӥз, нырысетӥ кункатсэ гожтыны басьтӥськиз. Озьы ик вань удмуртъёслэсь нырысетӥосыз ӧтчамъёссэс радъяз. Кыкетӥ съездэз ортчытӥзы солэн вордскем гуртаз, Татарстанысь Кукмор ёросысь Нырья гуртын. Отысен ик со фронтэ кошке но уг бертскы ни. «Даур» ӵектос «Серебряный лучник Приволжья» 10-тӥ премилэсь гран-призэ утӥз. Ӵошатскон 28-тӥ толшоре Нижний Новгородын онлайн ортчиз. Огъя премие Приволжск федерал округысь 52 ӵектосъёс пыриськизы, финалэ 18-эз шедизы. «Даур» проект шаерысьтымы тужгес но тунсыко 100 интыосын тодматэ. Вераны кулэ, Удмуртиысь премие кык проектъёс ыстэмын вал. «Даурен» ӵош «Терра Удмуртия» ӵектос, со Удмуртилэн кунлыкезлы 100 ар тырмонэн герӟаськем видеолекциос. «Терра Удмуртия» но 10 устоосыз пӧлы шедиз. Нош «Даур» проект табере Приволжск федерал округез Москваын «Серебряный лучник» премилэн финалаз возьматоз. Можга ёросысь Бадӟым Кибьяын черксэс тупатон-выльдон борды басьтӥськизы, но ужзы дугдӥз. 1865-тӥ арын усьтӥськем Покровской черк лулчеберетъя выль шедем кылёсбур синпелетъёс пӧлы пыриз. Табере экспертъёслэсь йылпумъясь ужкагазъёссэс возьмано, но юрт син шорын куашка. Черкын урамынлэсь но югыт, борддоръёс гортэмын, тӧдьы адӟисько, буямлы укшало. Храм Фёдор Чернов купечен Удмуртиын пуктэм 20 вӧсяськон юртъёс пӧлысь одӥгез луэ. Черк 1938-тӥ арын ворсамын вал, но кылем арын гуртоос татын утялтскизы, выльысь вӧсяськыны кутскизы. Местные жители с прошлого года начали здесь уборку территории и консервационные работы, потому что сейчас вот именно нужна консервация. Она сейчас проведена частично, не полностью, не 100 процентов. Но где закрыты окна, вот оконные проёмы временными рамами, накрыта кровля. Солэсь трос лэсьтыны уг луы. Покровской черк лулчеберетъя выль шедьтэм кылёсбур синпелетъёс пӧлы пыриз. Табере экспертъёслэсь йылпумъясь ужкагазэс возьмано. Черкез историяя памятникъёс пӧлы пыртӥзы ке, сое выльдон бордын нимысьтыз лицензиен лэсьтӥськон огазеяськонъёс гинэ ужаны быгатозы. Если лэсьтыны, что под ключ уже гуръёсын, носын ваньмыз, 30 миллионов примерно шуиз вал, а внешний контурзэ, ну, борддоръёсты, липетъёсты, колокольняосты, отӥ марзэ ай, 10 миллионов шуиз. Нош храм лулчеберетъя синпелетъёс пӧлы пыртэмын ӧз луы ке, бадӟым люкетсэ ужъёсты асьсэос улӥсьёс но лэсьтыны быгатозы. Озьы-а, тазьы-а, гуртоос туж возьмало экспертъёслэсь йылпумъянъёссэс. Черк куашка, дыр ортчыса сое выльдыны но уз ни пӧрмы. Адямиос мукет гуртысь но, этот, возьмало ни, ку усьтӥськоз та черк шуыса. Али тани ветло, молебельный дом вань милям, пичи гинэ, отчы ветло. Та вакыт гуртоосын черксэс тупатон понна нимысьтыз благотворительной фонд но кылдытэмын ини. Со сярысь тодыны луоз муниципал кылдытэтлэн администрациысьтыз. Уго коньдонзы луиз ке, экспертиза борды дыр быдтытэк ужъёс борды кутскыны быгатозы. Татьяна Трофимова, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Вить ар тырмиз Ижкарысь православной «Странник» театрын «Вифлеем кизили» вертеп пуктэм дырысен. Артистъёс та дыре ымусьтон вакытэ выльысь гастрольёсы потало. Вераны кулэ, та спектаклез кылдытонэ консультантъёс луыса пыриськизы Россиысь наукаосъя академилэн Урал ёзэтысьтыз Удмурт исследовательской центрлэн историяя, кылъя но удмурт литературая удмурт институтаз ужасьёс но. Днесь Христос родился, от Девы воплотился. Ангелы поют, славу воздают. «Странник» театр 13 ар талэсь азьло кылдӥз. Солэн кивалтӥсез Лариса Ившина-Кощук люказ котыраз матысь адямиоссэ. Соос осконэн герӟаськем спектакльёс дасяло. Нош Ольга Александрова режиссёрен пумиськем бераз ӵошен удмурт-ӟуч возьматон борды басьтӥськизы. «Вифлеем кизили» вертеп пуктэм дырысенызы табере вить ар ортчиз ини, но сое котькуд ар ымусьтон вакытэ выльысь учкисьёслы возьмато. Это так здорово, когда ты выходишь на сцену, ты говоришь на удмуртском языке, ты исполняешь песни на удмуртском языке, ты стоишь в удмуртском костюме, и ты чувствуешь себя настолько счастливой и состоявшейся. «Вифлеем кизили» вертепын пумисько ваче пуктонъёс: Инмар но Христос, Ирод но Ведӥн, язычество но христианство, ӟуч но удмурт кылъёс. Кызьы шуэ спектакльлэн пуктӥсь режиссёрез Ольга Александрова, ваньмыз со огазеямын одӥг кылын: улон. Рождественский вертеп «Вифлеем кизили». Мар со? Со история, кызьы Христос вордскиз пичи пинал. И милям туж потэ вал вераны нылпиослы та историез. Светлана Добрякова, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.